Nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá, tóɖó mǐtɔn súnnu, tóɖó mǐtɔn nyɔ̌nu. Nǔwiwa mǐtɔn din tɔn ɔ́ é bló ayizɛ́ngɔ́ ɔ́, bɔ xóta ɔ́ nyí awǒvi adingbannɔ ɔ́ kpó wlɛnwín tɔn lɛ́ɛ kpó. Nyɛ ɔ́, ɖěe mi ko tunwun gbɔn é ɔ́, Mawulé Ajǎvún wɛ nyɛ nyí bɔ mi ko tunwun sín, ɖó mǐ ɖo kpɔ́ din é sɔ́ hwe ǎ. Bɔ fí e un ka ɖe ɖo fí din é ɔ́, Maglée Nyakú Sylvestre é tɔn mɛ wɛ un ɖe ɖo fí, lobo ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó mi wɛ. Hǔn, Nyakú Sylvestre ɖo Xɛvíe d'é nu, é ná cɛ́ nú we, Mawu ná dó nú we nú tɛn élɔ́ mɛ e a sɔ́ nú mǐ é. Mǐ ná xá xó mǐtɔn jí, xó mǐtɔn mǐ mɔ ɖo Mawuxó sín wěma e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bǐbɛ́nu é mɛ, ta tɔn 3, xixamɛ tɔn nukɔntɔn ɔ́ hɛn yi 7gɔ́ ɔ́. Tɛ́ wɛ ka jɛ ɖo fí énɛ́ bɔ Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ nú mǐ? Mi ná flín ɖɔ jí hwenu ɖé e Mawu dó gbɛ ɔ́ é ɔ́, é wá dá nyɔ̌nu ɖokpó súnnu ɖokpó gbɔn tó ɖo nǔwiwa tɔn lɛ́ɛ mɛ. Bɔ ɖěe é yí wǎn nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sɔ é, bó nɔ́ wlí bo nú yě é ɔ́, é wá yi bló fí ɖagbe ɖagbe ɖé bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ jikpá, bɔ nǔ ɖé hwedó yě ǎ. Bɔ fí énɛ́ e é bló é ɔ́, atínsínsɛ́n lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ é ná gbe yě ɖɔ yě hɛn yě ná ɖu atínsínsɛ́n lɛ́ɛ bǐ; lo ɔ́, ɖokpó tíin bó ɖo jikpá ɔ́ tɛ́ntin, bɔ énɛ́ ɔ́, è ɖu ɔ́, è nɔ tunwun nǔ ɖagbe ɖó vo nú nǔ nyanya; è ní ma ɖu énɛ́ ó, bɔ yě ko tunwun énɛ́ ɔ́ lobo ko ɖo sɛ́n énɛ́ ɔ́ jí tɛgbɛ ɖ'ayǐ. Gbe ɖokpó wɛ wá su bɔ jǒnɔ ɖé ba yě; jǒnɔ e ba yě é ɔ́, awǒvi e ɖo tónúmase mɛ nú Mawu é ɔ́, é wɛ wá yi byɔ́ dan mɛ, lobo sɛkpɔ́ nyɔ̌nu ɔ́, bó wá ɖo kinkanbyɔ́ ɛ ɖɔ jí: Mawu ɖɔ nǔgbó dóó ɖɔ atínsínsɛ́n e ɖo jikpá ɔ́ mɛ lɛ́ɛ mi ma ɖu ó a? Mi kpɔ́n ɖěe é kan nǔ ɔ́ byɔ́ gbɔn é; é ɖɔ Mawu ɖɔ nǔgbó dóó a? Nǔkanbyɔ́ énɛ́ ɔ́, mi ma mɔ ɖɔ jí ɖée xo kpɔ́n wɛ é dó nyɔ̌nu ɔ́ mɛ ná; é kanbyɔ́ ɖɔ dóó a jí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ égbé din ɔ́, ée mǐ ɖo Mawuxó ɔ́ ɖɔ wɛ ɖo fí bɔ mi ɖo sise wɛ din é ɔ́, mi ná nɔ kanbyɔ́ ɖɔ nǔgbó dóó a? Bɔ Mawu ɔ́ jɛ́n ka ɖɔ xó e ɖɔ yě ɖe é a? Ɛ̌n éeǒ, midɛɛ lɛ́ɛ jí wɛ é bɛ́ sín ǎ; é ka nyí mi wɛ zɔ́n ǎ. Mɛ e bɛ́ nǔxokpɔ́n sɔ́ dó gbɛtɔ́ mɛ é ɔ́, awǒvi ɔ́ wɛ, bɔ do wɛ é ka ko bɛ́ sín, gbɔn gbɛtɔ́ nukɔntɔn lɛ́ɛ é jí wɛ é ko bɛ́ sín; é nyí midɛɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Đó Mawuxó élɔ́ din ɔ́, é nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ ná xo kpɔ́n ǎ, có gbɛtɔ́ ka kpo xixo kpɔ́n káká jɛ din. Ée é ɖɔ mɔ̌ nú nyɔ̌nu ɔ́ é ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ma ko mɔ ɖɔ anǔamɔ̌nɔ wɛ xá atín jí lobo sɔ́ ta tɔn bó kpé do a? Nǔ ván ná awǒvi wɛ ɖe ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ná ko mɔ mɔ̌, lobo ná ko lɛ́ kɔ sín gǔdo tɔn. Éeǒ, é lɔ yí xó, bó ɖɔ Mawu ɔ́, é ɖɔ mǐ hɛn mǐ ná ɖu atínsínsɛ́n e ɖo jikpá ɔ́ mɛ é bǐ; amɔ̌, ée ɖo jikpá ɔ́ tɛ́ntin, bɔ è ɖu ɔ́, è nɔ tunwun nǔ ɖagbe ɖó vo nú nǔ nyanya é ɔ́, Mawu ɔ́ ɖɔ mǐ ní ma ɖu ó, mǐ ní ma ka yi agba wú ó. A mɔ fí énɛ́ din ɔ́, é ko dó étɔn ɔ́ d'é jí a? Đó Mawu gbɛ́ ɖɔ è ma ɖu atínsínsɛ́n ɔ́ ó, amɔ̌ è ma ɖɔ è ma yi agba wú ó ɔ́, Mawu ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖě d'é mɛ ǎ. Ée nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, dǎwe towe lɛ́ vɔ́ yí xó, dan ɔ́ nɛ́ mɛ; é lɛ́ vɔ́ yí xó, bó ɖɔ nú Ɛva ɖɔ jí: Mi ná kú ɖě ǎ; Mawu ɔ́ tunwun ɖɔ gbe e gbe mi ná ɖu é ɔ́, mi ná tunwun nǔ lɛ́ɛ bǐ é mɛ Mawu ɔ́ ɖɔhun, bɔ nukún mitɔn ná hun. É ma ɖɔ mɔ̌ nú nǎwe a? Mǐ kpɔ́n fínɛ́ din ɔ́, mǐ ná mɔ nǔ we, wlɛnwín we bɔ é lɛ́ vɔ́ zán. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, é ɖɔ è kún ná kú gbeɖé ó. Adingban ɔ́, é sɔ́ adingban d'é mɛ. Ée é ɖó adingban nú yě ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí égbé din ɔ́, wlɛnwín ɖokpó wɛ nyí. Đěe ko zán gbɔn xá nyɔ̌nu ɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́ wɛ kpo ɖo zǐnzán káká jɛ égbé, bɔ adingban ɔ́ ko nyí azɔ̌ tɔn, bɔ é nɔ gbɔ dó mɛ lɛ́ɛ mɛ égbé, bɔ è nɔ sɔ́ adingban bó nɔ dó sɔ́ ɖó ta. Mǐ wá mɔ nǔɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ wlɛnwín ajɔ̌ tɔn, bɔ ajɔ̌ sín wlɛnwín énɛ́ e è nɔ kplɔ́n káká é ɔ́, è kplɔ́n bó wá gɔ̌n towe ɖo fí din ɔ́, mǐ wá ɖɔ jí lé, nǔ élɔ́ e émí hɛn din bó jló ná sa nú hwi é ɔ́, hwi kún sɔ́ ná mɔ ɖo to ɖě mɛ ó. Émí lɛ́ɛ ɖokpó, azɔ̌xwé émítɔn ɖokpó wɛ nɔ bló. Hwi mɔ mɛɖé bó ma gosín azɔ̌xwé émítɔn ǎ hǔn, nǔ énɛ́ e é hɛn é ɔ́, nǔvɔ́ wɛ. Mɛ̌ ka ɖo xó ɖɔ nú we wɛ? A vɛ sín ɖɔ jí éyɛ́ wɛ ɖo ɖagbe ɔ́ hɛn wá nú mì wɛ sín. Adingban kɛ́ɖɛ́ ɖó nú we wɛ é ɖe. Hwenu e é sɔ́ nǔ énɛ́ nú we bó sa nú we axi vívɛ́ gúdo é ɔ́, nya ce nya ce, a vɛ sín ɖɔ nǔ ɖagbe bǐ xwíí ɔ́ jɛ́n mì ko ɖó nɛ́ sín, bɔ wǎ yi jɛ zǐnzán jí, a nǎ mɔ ɖɔ dedefú ɔ́ kpowun wɛ. Nǔɖé kún ɖo fínɛ́ ó, bɔ hwenu e a ka ná tunwun dó é ko lín nɛ́. Nǔ énɛ́ ɔ́, a sɔ́ sixú ná bló ɖó wɛ ǎ, bɔ é nyí adingban, bɔ è sɔ́ ɖó to jí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ lɛ́ɛ, yě wá jló ajɔ̌ ná jlá, wǎ sɔ́ mì wǎ sɔ́ mì sín hwenu su ɔ́, gěgé yětɔn, nǔ e wú yě ma kpé bó ná bló ǎ é, yě ná ɖó adingban nú mi, ɖɔ bónú mi zé mì ɔ́, nǎ gbá kpetlézin nú mi. Mi zé mì ɔ́, mɛɖé sɔ́ ná nɔ xovɛ́ ɖo to e mɛ fí ǎ, bɔ yě ná ɖɔ xó lɛ́ɛ bǐ xwíí. Yě bló énɛ́ ɔ́ káká, bónú mi zé yě ɔ́, yěɖɛ́ɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é ko fó ɖó fínɛ́; nǔ e yě ɖɔ lɛ́ɛ é ɔ́, yě sɔ́ flín ɖěbǔ bó ɖo nu ná kɛ d'é wú wɛ ǎ. Wlɛnwín tɔn we nɛ́. Xó e é ɖɔ nú Ɛva é mɛ ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ kpɔ́n ɔ́, é ɖɔ: Mawu ɔ́ tunwun ɖɔ gbe e gbe mi ná ɖu é ɔ́, mi ná nyɔ́ nǔi étɔn ɖɔhun. Hǔn Mawu ɔ́ wɛ nyí adingbannɔ nɛ́; é sɔ́ Mawu ɔ́ dó ylɔ́ ɖɔ adingbannɔ. Wlɛnwín atɔngɔ́ ɔ́ nɛ́; é sɔ́ Mawu dó ylɔ́ ɖɔ adingbannɔ. Éyɛ́ kpó Mawu kpó ɔ́ mɛ̌ ka nyí adingbannɔ? A mɔ a? Hweɖélɛ́ɛnu tíin bɔ è nɔ yi gbɔ ajotɔ́ dó, lobo nɔ zun dó jǐ tɔn. Ée mɔ ɖɔ jí lé è zun dó jǐ émítɔn, mɛɖé síà gbo émí ɖo nukɔn é ɔ́, é ná jɛ xó sú jí bá ɖɔ: Olée, olée! Hǔn ajotɔ́ ɔ́ wɛ ɖo olée olée ɖɔ wɛ nɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, Awǒvi adingbannɔ ɔ́, é wá sɔ́ Mawu dó ylɔ́ ɖɔ adingbannɔ. Hǔn wlɛnwín atɔngɔ́ énɛ́ e é zán é ɔ́, é kpo ɖo égbé, bɔ ée mi ɖo mǐ mɔ ɖo kan ɔ́ jí wɛ din é ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin lobo nɔ sɔ́ vǎnmlɔ́ jɛ toxo ɔ́ mɛ, mɔ ɖɔ jí lé yěɖɛ́ɛ lɛ́ɛ, adingban ɖó wɛ yě ɖe. Mɛ̌ ka mɔ Mawu ɔ́ gbeɖé, bɔ yě ka fɔ́n, yě ná ɖɔ: Mawu wɛ bló lě, Mawu wɛ ɖɔ lě jí? Mi ka kpɔ́n, sín xwe afɔwó konukún ɖokpó ɖíe é wɛ Mawuxó élɔ́ ɖo te, bɔ è sɔ́ ahwan bó tɔ́n Mawuxó élɔ́ ɔ́ gbɔn aɖisí amyɔ káká jɛ égbé din ɔ́, Mawuxó ɔ́, nǔ e é nyí é jɛ́n é kpo ɖo nyǐnyí wɛ káká jɛ égbé. Nǔgbó éyɛ́ tɔn ɔ́, mɛɖé nɔ kɛ nu d'é wú gbeɖé ǎ. É ná ko ɖo gbigbɔ dó mi mɛ wɛ, bɔ mi mɔ ɖɔ jí ée ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɖo fí é ɔ́, é kún nyí nǔgbó ó hǔn, mi ní cɔ́ miɖée dó nǔ e nɔ ɖo gbigbɔ dó mi mɛ bɔ mi nɔ vɛ sín mɔ̌ sín é. Éǒ, Mawuxó ɔ́, nǔgbó é nyí sɔ, bó nyí égbé, bó ná nyí káká dó yi dó yi. Hǔn, mi ní cɔ́ miɖée dó mɛ e nɔ sɔ́ nǔgbó dó ylɔ́ ɖɔ adingban é ɔ́, mi ní cɔ́ miɖée dó yě wú. Mawuxó ɔ́ wɛ mǐ ka ná zun fán, bó ná tunwun nǔgbó ɔ́ ɖó vo nú adingban ɔ́. Énɛ́ nyɛ ko tínmɛ nú mi nɛ́. Ée mǐ ka mɔ̌ ɖɔ wɛ é ɔ́, mɛ e ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n lɛ́ɛ wɛ ko ɖo alɔ bló nú mì wɛ bó ɖɔ jí: Nukúnxwé ɖě e é ná nyi é ɔ́, é kún sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hú wɛ ó. Mɛ̌ wɛ ka ɖo dɔ̌n bó ɖo fɛn xwe dó mɔ janginjangin ɔ́ mɛ wɛ? A mɔ Hwɛtɛ́hu, Hunsa kpó avɔ ato e mi kpó, yěɖɛ́ɛ lɛ́ɛ wɛ ɖo afɛn xwe dó nǔ ɔ́ mɛ wɛ, bó ɖɔ jí lé nukúnxwé e é ná nyi é ɔ́, é kún sɔ́ ná hú mɔ̌ ó. Awǐi wɛ dó alɔ nɛnúwí mɛ. É ɖɔ jí xó lɛ́ɛ kún nyí xó. Mǐ ná sɔ́ égbé tɔn ɔ́ sɔ́ ɖó mɔ̌.